Hello guys, welcome back from Mon Town. Aji to taxi launch kuri ase. Itu to first time ase Mon Town te. Aru sob manu karne itu good news ekta ase. Itu program kinika jai ase, itu laga ami khan opor te dikhai dibo de koina short pra introduction enia di ase. Bishi manu khan viewers khan koi ase. Introduction part te moi bishi time loi. Itu to enia nalobi, short pra kobi pabo, aji pra to shuru kurina short pra aru sweet kobole try kuru de koina janai di ase. Anyway, itu program yate taxi khan line kurina ase. Program tu shuru hua nai, yate taxi wala khan yate ase aru officers khan DC pra lead kuri kena tate etia tu program shuru hoi jabole ase. Aru program tu kinika jai ase aru rules and regulation khan pura dibole ase na. So itu bhal para sai thaki de koina, especially Mon Town manu khan saishe koile itu janai di ase. So let us enjoy the show, guys. I, Mrs. R. Shiklong, welcome each and every one of you to the launching program of Local Taxi Mon, date 28/7/2023, time 9:30 a.m. Yang ai semai bu bani na konya khalan da moi man da mo jing le. Minyong pha yup lak na hi ba ka mai pha bo te minyong ko pha na ni. Sri Abraham, President, Local Taxi Association Mon, idi hi ba pha dam na. Morning to each and one of you. Respect kura ama Mon District DC, SP, KU President, DTO, aro kiman bi invite kura nisna ahi dia, ami khan sob ke first te ami khan ke welcome kura, etu kotha janai di ase. Secondly, ama khan pratna kuri kena rukhi thaka nisna aji iman mon dukh pra pani sani giribo naki? Nule ba ki ki problem Mon district te ama khan program te disturb kuri kena hobo naki? Eneka bhabna kurina pray kurina rukha nisna. Aji iman bhal din eneka Isor pra dia karne Isor ke bi bishi dhanyabad di ase. Yate aji ama local taxi Mon toh ama khan district pura Nagaland te, India te, sai jadam te taxi nathaka toh khali Mon ekla thakise. Etu public ke kam hua, public te ekdam importance laga service ekta hobo koi kena ama khan bhabna kura nisna ekdam eneka dukh kuri na journey ahi kena aji launching program te kiman jun bi public aro yate ama khan ke support kuribole morally support, financial support aro prayer support kurina kiman jun bi ama khan ke support kurina ahi ase. Ami khan sob ke thanks di ase aro ahibo laga bi aji eneka program kura pichete ama khan laga taxi service tu hoile ek sal, dui sal, 5 years, 10 years karne nohoi, it is forever. Ama khan namora tak, ama khan yate jinda thaka tak, ama khan generation to generation taxi service tu eneka chuli jabole ase. Etu karne sob manu bi yate taxi service ke participate kuribole, taxi service di kena participate kuribo karne ama Mon district manu khan ke bi etu ekta request kura etu janai di ase. Aji toh ami bhabi ase Mon town karne khushi din. Etu ami bhabi ase. Kile? Poila ekta bi gari tu nai. Hoi kene bishi dukh pai thakise. Hoile bi aji tu private taxi association aji pra tu le launching program. Aji tu thaka karne I, on behalf of Konyak Union, nam pra Konyak manu khan nam pra khushi pua. Aji tu etu din ase de, koi kene etu khushi pua, poila etu kotha janai di ase. Etia te vehicle owners aro drivers etu khan sob thakibo. Ekta duita kotha kobo, etu Konyak nam di koi ase, bhal pra huni lobi de. Number one, war against drugs. Etu tu Konyak civil societies pra tu declaration hoise de. Apuna khan taxi de, kun taxi hole bi, etu drugs hole bi, alcohol hole bi, etu kun gari te bi nabuki bi de. Apuna khan bhal pra janibi. Kun gari te etu bukhi kene hobo, etu tu nohobo, apuna khan tu janibi. Etu drugs khwa, aro drunkards, etu khan tu hole apuna gari solai bole nadibi de. Apuna laga lakh lakh tu hole ek din, ek minute te tu khotom hoi jabo. Etu karne, etu malik khan tu hole apuna driver karne drugs khwa khan tu narakhibi. Aro mutu khwa khan tu narakhibi. Kile apuna tu olop profit bi pabo na ki kokene lowa etu para tu hole apuna ke ten jere hobo. Apuna ke to kiman apunar passenger etu gari te bohi ase, tai khan logote bi modot kuribole hobo, gari bi banai bole hobo, etu bishi loss hobo. Etu karne gari owners, vehicle owners khan para bhal para janibi de. Etu para Kiphire etu tu le 130, 40, 50 kilometers ase to. Tu Kiphire laga dam hi komti ase de. Etia apuna khan laga gari bhara bi yate tu le kobo kole bishi hoi kene ase. Etu khan olop sai kene kiba kuribo lage. Etu laga tu ami tu DTO Mon ke bi kobole mon ase. Apuna para bi modot kuri kene gari laga dusra jaga te bi kineka ase, per kilometers, tel consumption kiman khai ase, etu khan sob hoi kene dole rate to fix kuribo lage. Bishi kobole nai, KU president para ekdam bhal para detail para koi dise. Mon town tu bishi dangor town ase Nagaland te saise koile, aro taxi service tu thaki bole bishi dorkar thaka. Sob manu gari nai, aro kam alag alag olai, town te, hospital te, bacha laga school laga kam to uta te taxi bishi dorkar hoi, aro etu introduce kora to bishi town karone bhal hobo, public karone bhal hobo, ekta public service bhal ase koina bhabna ase. Dusra kobole bishi nai, moikhan to police ase, traffic rules, parking bhal para kuribi, gari hisab kurna cholabi, gari sapha rakhibi, gari repair aro gari la condition hodai sai thakibi, passenger logo hisab kuribi, especially bacha, maiki aro bura buri khan logo bhal para sai kena lui kena birabi, aro moikhan sob eki logo etu town te service bhal para kuribole koshish kuribo koina khata para koi ase. Thank you. Moikhan etu taxi service shuru kura tu aji etu Mon town laga history karne ekta dangor din ase. Etu para Ishwar para bi khushi pai kena pani giri ase. Apni khan bi historical banabole karne enika event ekta ulai ase. To olop dukh pai kena hoile bi olop bear kuribi. Poila moikhan KU president para thik pura sob point koi dise. Administration side para ekta duita point apni ke kobo. Tate urban development, town development, township develop kora tu etu ekta bacha nisina ase. Aste aste develop hoi. Town thakile tu tate tu transport, electricity, water supply, alag alag component ase. Town planning aru town development te the local transport is the lifeline or the backbone for the town development. To moikhan pahila pura transport laga medium to alag alag thakise. Hoile bi etia systematic kuri kena bike aru aji kali tai khan bike bi start kuribole ase, bike laga service. To aji taxi laga service officially launch kuribole kuri kena aha to moikhan sab Konyak karne aru Mon town karne ekta dangor din ase. To etu laga significance ki ase? Etu meaning to ki ase? Etu olop apni khan ke janai dibole mon ase. Etu government pura recognize kora laga vehicle, government pura under Motor Vehicle Act etu permit ase, etu norms te ase. Etu koi kena tai khan niyam to pahila pura banai kena ase. Hoile Mon town te to moikhan taxi laga service eneka systematic thaka nai. To first of all moikhan Mon Local Taxi Association ke thankful hobo lage. Tai khan sab driver khan ke gari khan arrange kuri kena sab manu ke milai kena ekta association banai kena aji din te etu realize kuri kena etu ke successful kuri kena aji launch kuribole ahi kena moikhan sab jama hoi kena thaka to etu sab town karne bhal din ase. Hoile bi ketia apni dangor kam kuribo, etu time te responsibility bi dangor hoi. To age koa nisina apni khan etu bhara kiman lobo etu laga, etu bhara to business koi kena profit loa laga kotha ekla na hobo lage. Apni khan etu bhara loa laga aru public laga paying capacity aru apni laga genuine price, etu majote ekta balance banabo lage. Apni khan loss khai kena chalabi etu bi koa na hoi. Hoile bi khushi khushi paisa charge kuri kena public ke taxi service dile to etu to bishi success na hobo. Aste aste etu service to harai jabo aru association laga naam bi biya hoi jabo. Etu karne etu laga rate, price fixation, taxi laga bhara kiman hobo lage, etu karne moikhan district transport officer ase, local taxi union ase aru moikhan town council ase, tai khan milai kina time to time itu laga rate revision kuribole time to time moikhan notify kuribole ulai thakibo. To itu karne apni khan bi itu hisab te bhabna kuri kina ei itu taxi to apply kuri thakibi. Moikhan district te ekta regional transport authority thake, RTA. To transport laga sab matter to RTA pura sai thake. RTA laga chairman to DC thake. Hoile bi moikhan to directive to apni ke di thakibo. Hoile bi follow kuribole to rule abiding to apni khan hobo lage. Itu ekta, the balance between the price and the service you are rendering to the people of the town. Itu majote balance thakile hi moikhan la taxi service aru association to success hobo. Rule abiding hobole try kuribi. And I will request the association as well the district transport officer to ensure that they are following all these rules. Hayam Abraham a hadau taxi sai chim yanga. Konyak khata lan de chamlak chingna. Konyak economic lamma prubut melak chingna. Now we have flag off of the taxis by Sir Ajit Kumar Verma, IAS, Deputy Commissioner and Chairman, Regional Transport Authority, Mon. Moikhan sab jama hoi kena ase, itya bishi bhal din ase. Ekjon pura hath lagaile bi, sab jon pura hath lagai kena suru kura nishina ase. To, kotha moikhan kurise, itya to kam kura laga time aise, sab driver khan ahi kena ase, sabke rest dise. Aru Ishwar laga naam te etu taxi laga service to moikhan inaugurate kuri ase. Taxi sob etia sir pra flag off kora piya ami khan ek baar town round kuribo dei. Etu officially moikhan etu taxi, private taxi service moikhan town karne dedicate kuri ase, flag off kuri ase. And I wish all the best to all the stakeholders. The taxi in Mon town, itya move kuri jai ase. Taxi first time, first ever. Itya flag off kora khatam hoina DC pra, taxi pura Mon round kuri kena ekbar ahibole ase. So, go ahead, guys. Beshi public karne, moikhan sob manu karne bhal din ekta hoi ase koina etu bi janai di ase. Ya, color paint na kora khan bi ase, etu aji koi di ase ki color pura paint kuri kena same color hoi jabole ase. So, aji toh notun din howa para toh, first din howa para toh enia bi ahi ase. So, very soon, it's gonna be in one color only. So guys, itya moi DC sir logot log pai na ase. Aji la etu tu historical moment ekta ase, moi sob karne ase. Apni kina bhabna kuri ase, sir? Aji first time launch kuri ase yate taxi Mon district te. Etu opor te apni ki koi dibo viewers khan opor te? Etu moikhan Mon town te public laga bishi darkar thakise taxi laga. To etu ekta collective effort ase District Transport Office para loi kena aru Mon Local Taxi Association, tai khan milai kena etu taxi laga service aji launch kuri dise. To etu launch kora toh bishi public karne aru moikhan yate sab stakeholders karne bishi bhal ekta initiative loi kena ase. So in coming days also, we hope that this service will flourish, and with the cooperation of all the stakeholders, especially the passengers, the association, we'll try to develop and enlarge this service in the town in coming days. Oh, thank you, sir. Aru sir, ekta hudi bole mon ase ki, itya taxi union khan te apni encouraging words kobi bole ki koi dibo, as a DC? Taxi union khan pura etu initiative loise, to itya tai khan public side pura bi tai khan sob ke thanks ase, hoile bi tai khan logot te ekta dangor responsibility ase. So I will appeal the taxi union as well as all the drivers ki apni khan, moikhan police side pura, na hole transport authority side pura ki ki niyam banai kena ase, etu niyam to thik pura follow koribi, aru taxi laga traffic rules aru parking rules to thik pura follow koribi, aru etu tai khan eneka korise koile to moikhan taxi service to bishi supply koribo. Acha sir, ekta moikhan bishi confuse kuri thaka, public khan confuse kuri thaka ekta hudi bole mon ase. Bishi bhag auto bi dikhi ase, etu to unauthorized ase, etu bi huni ase, hosa ase na misa ase etu moikhan najane. So aji to yate taxi launch kuri ase Mon te. So auto yate already tai khan taxi nisna birai thaka khan opor te apni ki kobo? To pahila pura taxi na thaka pura hi public transport, private transport eneka thaka nai. To etu pura kunba kunba to auto cholai thakise. Hoile bi auto chola khan to officially allowed nai, hill area te, as per rules it's not allowed. Hoile bi as a livelihood moikhan tai khan kaam kuribole karne kunuba kunuba cholai thakise. Tai khan ke jabardasti ena uthaise koile bi etu bi tai khan karne, apni khan karne iman kaam nai. But we are trying our best. To etu karne hi aji etu taxi la service to launch kuri ase. To taxi kiman aste aste uthibo, auto khan laga kaam to tai khan nijor pura hatai dibo. So we are also encouraging the owner of the autos to go for the taxi, because taxi is allowed under Motor Vehicle Act. Aru etu legally tai khan chalai kena tai khan bi khushi pabo aru passenger laga safety bi bhal hobo. Thank you, sir. Thank you so much. Guys, etia DTO sir logot log pai ase, tai la view etu taxi launch kura opor te olop dibo. Apni kina bhabna kuri ase? Etu moment ekta ase. Moi etu opor te apni To ami khan botai lagi thaka laga local taxi tu Mon te lagi kuri thaka tu, itu nahia karne dusra kisim kisim legal nohoa laga transport khan bi time time te ghusi thaki. Itu pura itu ami khan sob karne, Mon town karne taxi etia 11 taxi register kuri kena ase. Aru etu pura next step tu le assurance certificate tu le aru additional 10 karne bi di kena ase. Etu pura within the next few days aru bi etu additional ahibo. Aru ami khan bhabi etia local taxi aha karne public karne bi bishi modot pabo. Aru etu nishina ami khan laga side para bi ami khan aru taxi khan para bi fares khan aru parking space khan tu next few days te ami khan fix kuri na start kuribo. Okay, sir, thank you. Aru next question ekta hudi mon ase. Ki hilly area te auto khan to allowed nai kuri na mohan ke ekta nai. So already mohan ke few months jai auto khan ahi na Mon town ghuri thaki na bi tahan birai na kiba kuri ase. So aji taxi launch kuri ase. So etia auto already birai na thaka khan ke apni khan ki kuri dibo? Itu ami khan tu le as a department ami khan town gari ni tu le taxi permit issue kuri kena nai. Kuntu wala taxi permit taxi ahi kena bira ase, sob tu ami khan illegally ahi kena bira karne. Tu itu karne tu le ami khan la enforcement ase aru police khan ase, tai khan para ki rule dia ase itu hisab te sabo. Oh, acha, acha. Aru last question ekta hudibole mon ase. Etia taxi union te kiman president ba lead kuri na tahan kiman ase, tahan opor te apni encouraging words, etia especially driver khan tahan etia birai jabole ase. Tahan opor te encouraging words dibo bole. Taxi service tu public service ase. Itu pura bishi polite kuri kena public khan logot service dibole itu hi bhabibo lage, eneka diye. Acha, thank you, sir. Thank you so much, bro. Guys, etia DC logot te bi interview pura apni khan opor te dikhai di ase, DTO pura bi koi di ase, itu karne itu khan sob ta apni khan la mon te rakhi kena enika kuri jai ase, taxi union khan hobi, taxi driver khan hobi, public karne koi kena, apni khan karne koi kena, nijor karne koi kena, enika bhal cholai jaile bhal ase koi kena, rules and regulation ta khan banai jabo koi ase. Etia parking place or fare khan to completely fix kura nai, hoile bi ta khan on the process ase koi ase. Etu khan sob tu kiba hoi kena apni khan opor te punjai dibo, ena hoise koile public khan dukh napai kena moi khan karne bi ekdam safety ekta bishi din dukh pai na ase. Etu bishi din tu moi khan bi aram ekta pa jaga hobo kena viewers khan opor te bi kena etu launch kurise. Etu opor te Mon public khan opor te ami ki koi Mon public ke ama khan etia taxi service tu laga nisna ama khan iman long dream thakise. Yate tu gari sari bi nai, aro theng bai bishi berai. Aru Mon town ki dangor hospital jabo koile bi, kot jabo koile bi, khali theng bai berai. Etu tu ekta long dream thakise. To aji ama khan bhapna kuri kuri kena aji taxi to launch kurise. Aru ama khan we are very hopeful. To public khan to ama khan taxi service to utilize kuribo pare. Aru tai khan utilize kuribo koina ama khan hope ase. And now we are wishing all the taxi, our team all the best. Aru public ke bi request kura to taxi service utilize kuribi koina etu janai di ase. Acha, aru apni olop bi jani na ase na, aru authority khan para kiba kuribo, fixing rate khan to kina kuri ase, parking place khan jaga jaga kote ase, etu olop like apni kobo pare na pare? Etu parking to hoi, parking to hoile, department para, takhan para authorize kuribo. After consultation with SP, DC aru department khan kotha koi kena, etu jaga ke, etu jaga park kori, jaga park kori kena khan para taxi parking khan mati dibo. Aru price bi hoile, we will consult with the department. Aru we are going legally. Aman etu flag kam hoile bi illegal te nakoribo. And we are for the public. Public karone ase, and we will do the best. Acha, etia taxi aji launch kora din te kiman taxi kiba kuri ase etia? Aji tak to around 13 nisna ase. Aru kunba to color mara nai. Enaka na howa para color mara khan to 10 ta ase. Aru color na mara khan bi ase. Etu hoina moi khan, we have around 13 taxi. 13 taxi ase. 13 taxi ase. Aru etu numbers to increase kuribo na fix ase? Kiman tak ase? We will discuss with the department. Aman khan department loi kotha kuribo. Hoile bi unlimited to nahobo la, limited to hobo. Kile mane, etia ki laga hoile bi, kun bi loss kuri na kuri dibo mon nai. Etu kotha we will discuss the numbers. Numbers to kiman kuribo, we will discuss with the department, DC aru SP khan ke kotha kurina etu number to fix kuribo. Hoile bi etia right away, etia to ekku comment kuribo napare. Kali para etia to shuru hoi jabo, kali, taxi service to. Hoi, aji para launch hoise, aji para shuru hobo. Chalo, shuru hoi jai ase. So guys, congratulations sir, aru apni khan laga team ami para lead kuri kena etu bishi bhabna kuri thaka ase, apni ekla nohoi, bishi manu bhabna kura hoile bi eneka action te ahibo para nai. Aji to bhal din ekta mon jai. So on behalf of Mon public, aji to koi na etu janai di ase. Thank you. So guys, yate video to yate end kuri di ase. Aji taxi launching program te yate bohi kena apni khan karone etu informative ekta hobo kena hope kuri ase. Aji para shuru kuri na taxi to birabole shuru hobo. Mon manu khan dukh napai na taxi bisari. Aru very soon tahan para koa hisab te jaga jaga parking place to tahan para bi samna kore, tahan bi samna kuri na thakibo. Etu community gate nisna new side te corner to corner na. Etu jaga te parking pai jai na moikhan ke aji para aram ekta hobo aru taxi to shuru kuri ase. Enika koi di ase. I hope you guys enjoy the show aru may God bless you all and see you next video. Pura shuru hoise, jatra bonabole uthi na jai ase taxi te. First time ahai, salon bi na pilai kena, bhitor te kena drive kuri ase. Chalo, use karne wala hu. Pura taxi, taxi hoi jai ase etia toh. Pura back side te bi taxi khan thakibo, moikhan bi taxi te uthi ase. Kiman safe ase etu.